جغلان بلا می سر، شیمی جان قربان بشم. بأیید بشیم با هم ایتأ حلوای آرد نخودچی با همدیگر چأکونیم. ا حلوای نخودچی تنید هم برای شب‌های احیا، شب‌های قدر، هم برای ماه مبارک رمضان، هم عید ره و هم در مراسم عزا ازش استفاده بکنید. ا حلوای آرد نخودچی چند تا نکتهٔ مهم داره که تا آخر ویدیو مرا همراهی بکنید. در حین فیلم گیفتن شمره گم که چه نکاتی داره. اول از همه ایتأ لیوان آرد گندم یا آرد قنادیه الک زنیم خکاره جا، قشنگ به مدت 20 دقیقه با شعلهٔ ملایم تفت دیم تا آرد از خامی در بأیه. اول از همه باید همهٔ آردان الک بکنید، هم آرد نخودچی و هم آرد گندم و هم پودر قند. به ازای سه تا لیوان آرد، ایتأ لیوان روغن صاف قنادی نیاز داریم. باید خیلی با حوصله آرد گندمه واویج بدید تا قشنگ یک‌دست در بیه و نوسوزه. بعد از اینکه آرد قشنگ تفت بدیم و از خامی در بمو، ایتأ لیوان آرد نخودچیه الک کنیم و به آرد اضافه کنیم. قشنگ الک بکنید تا ده گلوله نداره. آرد نخودچی با آرد گندم قشنگ مخلوط بکنید، واویج بدید. ایتأ لیوان دیگر آرد نخودچی هم بهش اضافه کنید، الک بکنید تا از گلوله بوستن در بیه، صاف و یک‌دست ببه. جغلان، من از آرد نخودچی دو آتیشه استفاده بوکودم. در ا مرحله 3-4 دقیقه ده بیشتر تفت ندم. اگر شما شیمی آرد نخودچی ساده‌یه و دو آتیشه نیه، ایتأ 7-8 دقیقه قشنگ واویج بدید تا از خامی در بیه. ولی اگر دو آتیشه بوسته، زیاد نیاز نیه، همین که عطر آرد نخودچی بلند بوسته کافیه. وختی قشنگ آرد با همدیگه مخلوط بوکودیم و واویج بدهیم، ایتأ قاشق پودر هل یا پودر زنجبیل بهش اضافه کنیم که اونم حذف‌شدنیه. اگر شما دوست ندارید، تانید حذف بکنید، ولی به خاطر اینکه امی حلوا عطر بوی خوبی بداره، بهش یا پودر هل یا پودر زنجبیل اضافه کنیم. در ا مرحله از روغن صاف قنادی یا روغن خانگی باید استفاده بکنیم. اگر روغن صاف قنادی نداشتید، روغن جامد خانگیه ایتأ کاسه جا دوکونید، بنید روی بخار کتری تا قشنگ ذوب ببه. بعد که ذوب بوسته، کاسه بنید یخچال جا دوباره دبده. بعد از اینکه دبسته بوسته، امی روغن صاف به دست آیه که به حلوا اضافه کنیم. روغنه که اضافه کودید با شعلهٔ ملایم همش هم بزنید، اجازه بدید تا حلوا و روغن قشنگ به خورد همدیگر بشد. در ا مرحله شیمی شعلهٔ گاز خاموش کنید تا دما یکم کم به، بعد بهش ایزه کره اضافه کنید. 15 تا 20 گرم کره کافیه. هم تنید از روغن حیوانی، هم از کره حیوانی، هم از کره گیاهی مارگارین تنید استفاده بکنید. کره مارگارین همهٔ فروشگاهان جا موجوده. ایتأ قاشق مرباخوری گلابم بهش اضافه کنید. بازم به دل‌بخواه خودتانه، اگه دوست ندارید نزنید. اجازه بدید تا کره و حلوا قشنگ به خورد همدیگر بشد. در ا مرحله حلوا که از داغی دکفته، ایتأ لیوان پودر قند بهش اضافه کنیم. اگر شما پودر قند نداشتید، تنید از شکر استفاده بکنید، شکر آسیاب بکنید. وقتی پودر بوسه، به حلوا اضافه کنید. دقت بکنید، ا قسمت ده شعلهٔ گاز خاموشه، فقط با حرارت خود حلوا اما قند حلوا جا مخلوط کنیم. وقتی به ا مرحله برسه، حلوا ده به تابه نچسبسه، امی حلوا آماده. ایزه اتو ملاقه پوشت بزنید تا قشنگ صاف و یکدست در بیه. ایتأ سینی کاغذ روغنی نهیم. اگر شما کاغذ روغنی نداشتید، تنید از کیسه فریزر یا سلفون هم استفاده بکنید. تمام مواد کاغذ روغنی جا قشنگ صاف کنیم. قطرش باید از 1 سانت کمتر نباد، تا 2 سانت هم تنید قطرش در نظر بگیرید. قشنگ حلوای سینی جا صاف کنید. شما تنید از خلال پسته یا اینکه پودر گردو، پودر پسته، پودر بادام، پودر نارگیل یا هر مغزیجاتی که دوست دارید، تنید ا حلوا رو استفاده بکنید. بعد از اینکه قشنگ صاف بوسته، اون گوشه‌انم صاف کنید تا یکدست در بیه. بعد از مغزیجات یا هر پودری که دارید، حلوا جا فوکونید. من از پودر نارگیل استفاده بکودم و از کنجد. ا حلوای تنید 1 ماه در محیط خنک و ایتأ جای دربسته جا نگهداری بکنید. وقتی کنجد حلوا رو فوکودید، حلوای باید ایتأ 1 ساعت اجازه بدید تا سرد به و خوره بیگیره. تنید یخچال درون من کار بکنید. بنید یخچال درون به مدت 1 ساعت تا حلوا خوره بیگیره. بعداً با چاقو یا کاردک یا هر وسیلهٔ راحتی که دارید، به شکل لوزی یا مربعی در بأورید. جاغلان، لایک و کامنت و سابسکرایب شمره یاد نشه. جاغلان، بعد از 1 ساعت که حلوا خنک بوسه و از یخچال در بأوردیم، چاقو امره حلوای اتو برش زنیم. اگر دوست دارید به شکل مربع یا مستطیل و یا لوزی تنید در بأورید. من به شکل لوزی برش زنم. بعداً تنید تیکه‌های برش دادهٔ لوزی شیمی ظرف سرو جا دیچینید و به مدت 1 ماه تنید از حلوا در جای خشک و خنک نگهداری بکنید. تنید کاغذ روغنی شیمی دست جا بدارید و با حرکات دست تکه‌های لوزی از کاغذ جدا بکنید. شیمی جان قربان بشم، شیمی بلا می سر.